RVA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho Maria Goretti i tangthu hong hawmkhia ning. Misiangtho Maria Goretti in 1890 kum October kha 16 ni-in Italy gamah suak hi. Kum 12 a pha a mel hoih mahmah Italy nungaknu Maria Goretti in a innkuanpihte lokhawhna ah a huh hi. Amah sang a kahkhak loh hangin Pasian thu ahih leh hoihtakin a sinkha hi. Nikhat ni-in kum 19 a pha ahi a vengpa Alexandro a kici lokho mi khangno khat in Maria Goretti-te inn gei lampi ah a pai laitak thakhat thu-in a inn sung uhah lutvat in Maria Goretti zawhthawh thu-in buan dingin a hanciam hi. Maria na ut peuhmah lo a, hi thei kei, hi thei peuhmah kei ci-in a awng hi. Hong sukha vet kei in Alexandro aw, mawhna lian hi, nang hell khuk sung na pai ding hi a ci hi. Maria a kipek gawp ciangin Alexandro in a temdokin 14 vei a dawt hi. Nasa lua-in Maria sual tungah tuksuk a, Topa Pasian aw, ka si ta ding hi, nu aw, ka si ta ding hi ci-in a awng hi. Tua ciangin Maria Goretti lupna inndei panin Alexandro a taikhia hi. Maria Goretti zato ah kipuak a, tua zato ah ni nih sung nasiatakin natna a thuak hi. Siampipa in Alexandro mawhna a maisak le a maisak loh Maria kiangah a dot leh amah in, Topa Jesu ka itna hangin ka maisak hi. Keimah tawh a kibangin Alexandro zong vantung gamah ka omsak nuam hi. Pasian in a mawhna na maisak ta hen a ci hi. Maria in a khut sungah Tonu Maria limneu khat tawi-in singlamteh namkawmin a si hi. Hih thu 1902 kum a thupiang ahi hi. Alexandro kum 29 sung thongkia a, thong sungah kikhelna ngahin thu um mahmah khat hong suak hi. 1950 kum June kha 25 ni-in Pope Pius 12-na in Maria Goretti misiangtho suak hi ci-in tangko hi. Tua ni-in Saint Peter biakinnpi ah a teek mahmah Maria Goretti nu zong va kihel thei hi. Misiangtho Maria Goretti pen khangnote a kihhuai gamtatnate gamta loin a siangtho nuntakna tawh a nuntak theih nadingun a cing a kem misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Maria Goretti aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.